Найӧ гожӧм кежлӧ дасьӧсь во чӧж. Комиын муніс бодибилдинг кузя вермасьӧм. Петкӧдчисны республика да мукӧд регионъясысь воӧм спортсменъяс. Коді лоис вермысьӧн, тӧдӧ Татьяна Супряткина. Яр югыд купальникъяс да мича мыгӧръяс. Бодибилдингын петкӧдчысьяс — тайӧ мужичӧйяс и аньяс. 30 во сайын Комиын воссис тайӧ спорт сикаслӧн федерация. Тайӧ кадсянь пансисны и быд вося турниръяс. Таво воисны Москва, Санкт-Петербург, Коряжма, Киров да нӧшта уна мукӧд карысь спортсменъяс. Девять категорий, из них юноши бодибилдинг. Ӧкмыс категорияын ордйысьӧны. Тайӧ зонъяс костын бодибилдинг, фитнес-бикини — тайӧ дебют нывкаяслӧн, фитнес-бикини 160 сантиметрӧдз, фитнес-бикини, коді вылынджык таысь, и фитнес-модель, фитнес-бикини, коді верстьӧджык 35 арӧсысь. Унаӧн воӧны тайӧ спорт мӧд туйвизьясысь, ӧд бодибилдинг ёна чорзьӧдӧ дисциплина да сетӧ сідз шусяна эмоциональнӧй разрядка. Бодибилдинг с перевода английского языка, если не ошибаюсь. Вуджӧдны кӧ английскӧй кыв вылӧ, бодибилдинг — тайӧ мортлысь туша стрӧитӧм. А мый татчӧ пырӧ? Кужӧмӧн сёйӧм, тренируйтчӧм, шойччӧм — тайӧ эм бодибилдинг. Абу став спорт сикасын татшӧм системаыс. Ордйысьӧм кежлӧ дасьтысьӧмыс мунӧ дыр. Та кадӧ ковмылӧ и калорияяс чинтыны, вежны сёян, и тренировка лыд содтыны. Анна Щемелева воис спортӧ кага чужтӧм бӧрын и пыр жӧ лоис вермысьӧн фитнес-бикини ӧти номинацияын. Неожиданно. Я, конечно, вообще... Ме шӧйӧвоши, эг чайт, мый верма лоны вермысьӧн. Синва весиг петіс, ме сэтшӧм таысь шуда. Тавося турнирын петкӧдчис ёна унджык ань мужичӧйяс дорысь. И видзӧдысьяс быдӧнӧс паныдалісны зэв гора да радпырысь. Мужичӧйясӧс видзӧдысьяс зэв жӧ радпырысь паныдалісны и донъялісны дасьтысьӧмсӧ зэв жӧ бура. На самом деле, вот на чемпионат республики выхожу уже, да? Ме мӧдысь нин петкӧдча чемпионатын и мӧдысь нин лои вермысьӧн. Соперникыс абу уна, мыйлакӧ оз воны, но миянлы век жӧ оз ков дугӧдчыны, пыр дасьтысям. Анастасия Кравец лоис вермысьӧн ӧтпырйӧ куим номинацияын. Водзын виччысьӧ Кировын чемпионат. Режим — это очень хорошо, сейчас все стараются. Зэв тӧдчана кутчысьны спортивнӧй режимӧ, бура сёйны, шойччыны. Тайӧ сетӧ позянлун кутны асьтӧ. Кодкӧ шуас, бодибилдинг — тайӧ вына йӧзлы спорт, и тайӧ збыль тадз. Но вынсӧ спортсменъяс чукӧртӧны воясын, а оз некымын лунӧн-тӧлысьӧн, и медшӧрыс налӧн эскӧм асланыс вермӧмӧ. Татьяна Супряткина, Ксения Наговонская, Мария Дымова, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.